«يا أيها الناس», хӀай нах, хӀай нах яхар фу яхар да, ва керста нах, иман дилла шоашта сихал. Кхерале шоашта Даьлах, жожагӀатех шоана хургдолаш дола хӀама шоана хетар дац шоана. Яхаш, эггара хьалха керста нах, «يا أيها الناس», ва нах аьлча, ва нах, кхерале Даьлах, иман дилла шоашта, шоана хетар хургдац шоана къемата дийнахьа, декъаза лургда шо, йоах Дала. «يا أيها الذين آمنوا», тӀаккха цул тӀехьагӀа иман диллача нахага йоах Дала: хӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш. Хьадоалийлаш шо, иман дилла ма дий шо, бусалба дин хьадаьхача шо, хьадоалийлаш. Нийсдеш, отташ алалаш. «يصلح لكم أعمالكم», Дала Ӏамал хьадоаергья шун, «ويغفر لكم ذنوبكم», Дала къинош дигаш дергда шоана. «ومن يطع الله ورسوله», Далеи Даьла Элчанеи мутӀахь хиннар, цунга йоккха докъал кхоачаргья, йоах. Вай ер дахаш пӀаьраска дийнахьа, даьзза хӀама дагар хьоахадар, Ӏаламнаха цунгахь фу аьннад хьоахадар, хӀаране чун дарийлаш хьоахадар вай. Цхьа вай хьоахадар фуд аьлча, арадаьхка сагӀийна хӀама дӀадалар мел деза да. Арадаьхка сагӀийна хӀама дӀадалар бежан дер дале а, е масала чӀаьпилг кийчде. ЧӀаьпилг гатта, чӀаьпилг далар дале а, кхыдолаш дола конфет дале а, моллагӀа йолаш йола хӀама ший веннача сага тӀера, из сагӀийна арадаьхка дӀаялар мел дика да, из хьоахадаргда вай. Из арадаьхка дӀаялар, даже кхы меттел, из таьзет хӀама даар, таьзет хьадаьхкача наха хӀама даар карахӀат да аьнна, ва яхаш болча Ӏаламнаха даже йоах, цул дикагӀа Ӏамал яц. Цул дикагӀа Ӏамал яц йоах цар. Арадаьхка сагӀа дӀадалар дий, из вообще дика Ӏамал я йоах цар. Цар йоах Ӏаламнаха, аз сайгара яхаш дац, Ӏадеша моттиг йоацаш яхаш дац, дӀахьокха моттиг йоацаш яхаш дац. Масала, Ӏа кхетадеш тайпара сога кхетаде яхе, из бакъ дац. Ӏа кхетадеш тайпара сога кхетаде яхе, валлахӀи, из бакъ дац. Хьай безам болча тайпара цундар латташ ва, аз кхетадер дац Ӏа кхетадеш тайпара. Аз кхетадер да пайхамара кхетадеш тайпара, асхьабаша кхетадеш тайпара, табиӀинаша кхетадеш тайпара, табиӀини табиӀинаша кхетадеш тайпара, салафаша кхетадеш тайпара. Дала дунен махбур баккха ба Ӏаламнаха кхетабеш, кхетадеш тайпара, аз хӀанз дин, аз иштта кхетадер да, со иштта кхетаде, сай низ ма кхоачча иштта кхетаде гӀерташ ва бусалба дин. Цар йоах Ӏаламнаха: «إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام». Байнараш, кашамашка зу шоана, каша чу байнараш зу ворхӀ дийнахьа, аьнна. ВорхӀ дийнахьа испытани хул венна Ӏавелла волча сага. Семь дней и ночей. Испытани хул яхар да цунгара. Бусалба хилар из, из мунафикъ вий хьажа, уж цунгара барт-хаттам эцаш, ворхӀ дийнахьа барт-хаттам эцаш. «فكانوا يستحبون». Дика хеташ бар, суннат лоацаш бар. Цу веннача сага цу ворхӀе бийсанна, цу ворхӀ дийнахьа цунна тӀера даа хӀама дуадар дика хеташ бар, яхаш йолаш йола из асар хьа а йоалаяь, Ӏаламнаха йоах цунах. «وظاهر هذا الأثر». Укханах хӀанз вай Ӏадийцача къамаьлах вай поверхностно хьакхетадергдар фуд? «هو استحباب القيام بإطعام الطعام عن الميت». Укхун гучахь вай хьакхетадергдар фуд, укх вай дувцаш дола асарах вай духьал хьакхетадергдар фуд, иштта лоацаш дар тхо, пайхамара заман чу. Цу венначунна тӀера ворхӀ дийнахьа даа хӀама дуадар, цунна тӀера лаьрхӀа, цунна тӀера ворхӀе дийнахьа даа хӀама дуадар дика хеташ дар тхо яхаш, укханах гучахь вай хьакхетадергдар фуд, йоах, «هو الاستحباب», суннат хилар да, «القيام بإطعام الطعام», наха даа хӀама дуадар. Дика да, нах дӀаэтта, наха тӀера, веннача сага тӀера нах дӀаэтта, цунна тӀера даа хӀама наха дӀадуадар дика да яхар, цу вай хьакхетадергдар фуд, суннат хилар кхетаду вай из, йоах. Вай хьакхетадергдар фуд цу асарах? Аз даже кхы меттел карахӀат да яхача Ӏаламнаьха мнени шоана хӀанз аз Ӏайийшача. КарахӀат да, дац аьнна, Ӏаламнаха хьайна спор яьлар вай, цхьа хьадис доаллаш, цхьа хьадис доаллаш вай. Даже кхы меттел карахӀат да яхар, мегаш ба аьнна шоана, аз хьадоаллаш, шура безам ба аьнна, хеташ ма дий наха. Аз яхаш тайпара шуга, из карахӀат да яхачар даже кхы меттел деш дола къамаьл да шоана хӀанз аз шоана дӀадеш дар. ТӀаккха йоах цо, цо вай гучахь хьакхетадергдар фуд цу асарах аьлча, веннача сага тӀера ворхӀе дийнахьа даа хӀама дуадар наха суннат хилар кхетаду вай, йоах, цунах поверхностно хьа. «وهذا لا يقتضي الاجتماع عند أهل الميت». Цхьабакъда цунна тӀера даа хӀама дуадар дале, наьха цига вӀашагӀкхийтта дуадар аьнна кхетаду аз вай из, йоах. Иштта кхетадаь дац аьнна хӀама дац из, йоах. ХӀана аьлча, обязательно нах хьачубийха, арадаьхка дӀадала мегаш да яха маӀан кхетаду вай из, йоах. ТӀаккха вай фу яхар, итӀам хул, хьачубийха дуадар, итӀам хул аьлар вай, дӀа а бийха, дӀа а дахьа наха дӀадала итӀам хул. Хьабийха, Ӏа даа хӀама дуадаш итӀам хул, дер хул. Хьа а бийха, саг Ӏа а хой, хьайна цӀагӀа шахьа не хӀама, не хӀама, итӀам дац, дер дац. ТӀаккха дӀа а дахьа, Ӏа дӀадуадаш сага итӀам дий, из итӀам да. Яхар вай, мегаш да яхача мненел, иштта аьнна хилар вай. А цхьабакъда хӀанз укх Ӏалам сага дувцар фуд, арадаьхка дӀадалар ма дий хьона вай дувцар. Арадаьха дӀадалар сагӀийна хӀама, бежана урс хьакха дале а, са дӀаволлехь дале а, дӀавеллачул тӀехьагӀа бе дац из. Бежана урс хьакха, бежана дӀадекъар дале а, чӀаьпилг кечдар дале а, моллагӀа долаш дола хӀама веннача сага тӀера цу ворхӀе дийнахьа даа хӀама да из. Вай ворхӀе дийнахьа чӀаьпилг лелабе, цо хьакхаьча дезаш, ворхӀе бийсанна сага тӀера чӀаьпилг лу вай. ВорхӀе бийсанна яьсса деш вай, саг хьанна венна Даьла юрта вехаш, хӀана аьлча цунна фиер яцуча, кашамашта из ду яхаш дар. Цудухьа цу тӀа вай яхаш тайпара бежана ду вай, саг хьаволле, хӀана аьлча цун эггара халахь йолаш йола ха я, цудухьа цун тӀера сагӀийна аьнна бежана ду вай. ТӀаккха из цо йоах, цу Ӏалам саго, вай яхаш тайпара гуча хьакхеташ дар, суннат, хӀа, тӀаккха цо йоах, гуча дар фуд аьлча, нах хьавура айта, наха даа хӀама дуадар. Аьнна кхетаду вай цунах, йоах. Цхьабакъда, йоах, хьачубийха дуадаь деце а, арадаьха дӀадалча да из, йоах цо. Хьачубийха дуадар аьлча, цунах вай ца кхетаду вай, даа арадаьха наха дӀадалар. ТӀаккха йоах цо, цу Ӏалам саго: фу дергда цо, вай со? Цо вай со фу дергда аьлча, بل يصنعونه, шоаш хьадар да цар, йоах, дӀаэтта. بل يصنعونه, шоаш дӀаэтта, яа хӀама хьаергья цар, чӀаьпилг дой, кхыдар яа хӀама, шоаш дӀаэтта хьаергья цар. أو يشترونه, е эца да цар базар тӀа баха. أو يشترونه, е эца да цар базар тӀа баха, яа хӀама хьаийца, фу дергда цо аьлча, ويتصدق عن ميتهم, шоай венначун тӀера сагӀийна дӀалургда цар из. وهذا من أعظم أعمال البر, эггара толашагӀа йолаш йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я из. Эггара толашагӀа йолаш йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я из, йоах, хьаийца, бежана дийна хьа наха дуадар дале а, е чӀаьпилг хьадеча, бе дац любой яа хӀама, ворхӀе дийнахьа, цу ворхӀе дийнахьа ше венначун тӀера нах хьачу ца бехаш, даа ара кхухьаш дӀадалар да из, хӀаьта къа бух Ӏалам наха яхаш. Даа ара кхухьаш сагӀа дӀадалар, йоах, вай, даа ара дехье дуаду, хьачубийхе дуаду, тӀехьарча чу водачун, тӀехьарча чу ши дели дуаду. ДӀадекъар, наха дӀадекъар вообще мел дика хӀама да. Ӏалам наха тӀехьа хӀама дӀаяхар вай белгалдаьд, суннат хилар, суннат аби яре, вай белгалдаьд, Ӏалам наха суннат хилар, деррига хӀама вай белгалдаьд, дӀадалар из. ТӀаккха дӀадалар да хӀанз яхилга. ТӀаккха цо йоах: وهذا من أعظم أعمال البر, эггара дикагӀа йолаш, эггара толашагӀа йолаш Ӏамал я из, йоах, ше венначун тӀера арадаьха наха даа хӀама, наха даа дар, наха даа хӀама дуадар эггара дикагӀа йолаш йола, من أعظم أعمال البر وخير شرائع الإسلام, бусалба дина белхаех эггара дикагӀа йолаш йола болх ба из. Эггара дикагӀа бола болх ба из. Бусалба наьха белхашта юкъе, эггара бусалба дина белхашта юкъе, эггара фу дикагӀа бола болх ба из. ХӀана аьлча, Даьла Элча волча вена цхьан къонахчо хаьттад Пайхамарага, صلى الله عليه وسلم: хьал далил лоацаш вар со, сайгара доацаш вац. Из хьаяхар Ӏалам саг вий, цо лаьца доказательство да аз дувцар, аз сайгара лоацаш доказательство дац шоана из. Ӏа хьайна хеташ дӀатӀадехьа тӀера къа доацаш яхац къамаьл, Ӏа хьайна хеташ дӀатӀадехьа из къамаьл. Цу къамаьлах лайна из дахьаш къа доацаш, Ӏалам саго шийна бух баь болаш дола далил дахьаш аз хьадоаладаьд. Кхетий шо цунах? Ӏалам саг вий, цо, ер аз бусалба дина эггара дикагӀа йолча Ӏамалех Ӏамал я яхац аз, ер бусалба дина белхашта юкъера эггара дикагӀа бола болх ба яхац аз, ер Ӏалам саг вий, цо шийна цунах бух лаьца доказательство даьд цо. МалагӀа доказательство лаьцад цо? Даьла Элча волча вена цхьан къонахчо хаьттар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар цо цунга, йоах, أي الإسلام خير, хӀай Даьла Элча, эггара дикагӀа долаш дола бусалба ди малагӀа да, аьнна хаьттар цо, йоах. Эггара дикагӀа долаш дола бусалба ди, эггара безагӀа долаш дола, дикагӀа долаш дола малагӀа да, аьнна хаьттар цо, йоах, Элчага, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьлар: تطعم الطعام, Ӏа наха даа хӀама дуадар да хьона. Бусалба дина эггара дикагӀа долаш дола болх ба хьона из. Наха Ӏа яа хӀама яалар да хьона, хьачувийха юае а, дӀаяхьа юае а, яа хӀама юае а, аьлар Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Хьай безам бар хьачувийхе а, юае а, яа хӀама юае а, бу хьа цун бусалба дина эггара дикагӀа болх ба хьа бер, хьаийца, дӀаяхьа а, дӀаяхьа юае а, юаер лоархӀ, цу дагӀа а, укхаза юаер лоархӀ из, укхаза юаер лоархӀ, хьалхархац, дӀалоархӀ, итӀа Ӏа хӀама дуадар да. Хьай безам бар чувийхе, юае а, хьачувийха яа хӀама дицдолх хьа а оттае, Ӏа юаер да бусалба дина эггара дикагӀа болаш бола болх. ДӀа а яхьа, дӀалой, бусалба дина эггара дикагӀа болаш болх ба из. ХӀана аьлча Пайхамара укх къамаьл хьадеш ва. Даьла Элчано йоах: أي الإسلام خير, хӀай Даьла Элча, эггара дикагӀа долаш дола ислам малагӀа да аьлча, Пайхамара фу йоах? تطعم الطعام, наха Ӏа даа хӀама дуадар да хьона. وتقرأ السلام, Ӏа салам далар да хьона, ассаламу Ӏалайкум, аьнна, Ӏа салам далар да хьона, على من عرفت ومن لم تعرف, хьайна вовзачунна, хьайна ца вовзачунна Ӏа салам далар да хьона, аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьайна вовзачунна, ца вовзачунна салам далар да хьона. Бусалба дина эггара дикагӀа дола белха из да хьона, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа сагӀийна ара яьккха, наха дӀа а яьха, сагӀийна яа хӀама дӀаялар эггара бусалба дина дикагӀа долаш болча белхаех болх ба, эггара эздел долаш болча белхаех болх ба, эггара хозагӀа долаш болча белхаех болх ба. Хьажал, аз сага упрекать деш яхаш дац, нагахьа санна масала яхац. Хьайна из доагӀаш къамаьл, Ӏа сога хьахаттий, сона доагӀий, доагӀа, аз, валлахӀи, биллахӀи, аз дукха. ДоагӀац аьнна сай дега чу хьо вац аьнна дале, аз доагӀац аз духьа, Даьла волга аз духьа. Аз сенах кхера везаш ва со? Аз доагӀий, доагӀа да, аз ца доагӀий, доагӀац аз духьа, къамаьл. Хьона доагӀий, е хьона доагӀий, аз духьа. Хьона ца доагӀий, хьона доагӀац аз. Масала, Ӏа яхар тӀа: ай, шо яхаш, цу вийцар хьо ма вац, йоах Ӏа. Хьо вац цу вийцар, цу шо яхаш, цу вийцар хьо вац, йоах Ӏа. Ай, дика да, аз, йоах, тӀаккха шо, цу шо ма яхий, аз шо, йоах. ТӀаккха Ӏа ма чӀоагӀа хьайна тӀехьа, йоах, аз. Ӏа ма чӀоагӀа, из бе, хьайна хьа ма яц аз. Ӏа ма чӀоагӀа, цо аьннар сона доагӀаш дац къамаьл. Аз хьабалда, аз шо аьннар, Ӏа массанена хьадийцад. Из мишта ва, из нийса ва, йоах тӀаккха. Шо яхар аз вусар вий, со хьоца гӀулакх долаш вий, аз хьога хӀама яхар, хьога хӀама яхар дий аз? Ӏа вешта хьехам ма дий, къамаьл даь дий аз? Даь дац. Аз хьоца хьайта ваха, аз хьога хӀама яхар, Дала хьакъ хилда. Ӏа со воша ва. Цхьа кхы шиъ ва, йоах. Со воша ва хьо, сона дукха веза хьо. Дала хьакъ хилда, хьо цӀенгало йолаш хӀама дац. ВаллахӀи, биллахӀи, дац, цхьа цӀенгало йолаш хӀама дац. Но цхьабакъда шо, цу хьехам ладийгӀача наха къематдийнахьа ладувгӀаргдац уж. Къематдийнахьа наха дийхьа, уж мел боацаш, уж дийша нах мел боацаш шунгара, из къамаьл хьадергдолаш ба шоана, хӀанз аз дувцараш тӀаккха. Из деза кхетаделаш, из къамаьл хьадергдолаш, царга мара динах саг ладувгӀаш вацаш, вай дӀа мел бар мехка болаш, вай дӀа мел бар кафир бувцаш болаш, из неправильно, йоах аз, из нийса дац, йоах аз. Из нийса да яхар нийса вац, йоах аз. Кхело да вай, шарӀе дагадоха, шарӀе хоаттаргда вай. Нийса ва из, харцахьа ва из, пожалуйста. Цхьаькха да шоллагӀдар, аз йоах тӀаккха. Хьайла, вайцига нах ба, цо хац, цар хьехам мичахьара хьаийцад. Мичахьара, аз баь боаца хов сона цар хьехам, кхычо баь боаца хов сона. Веннача сага сагӀано мискъала зарратал бе пайда бац йоах нах ба вайцига. Саг веннача, саг ца веннача, вешта, сона шоана цар хьехам мичахьара хьаийцад. Аз бувц аз хьехам. ЛадувгӀа со, ладувгӀа, къамаьл де со, ваьлла, тӀаккха безам бар къамаьл дергда шоана. Аз йоах хьога, цар йоах, веннача сага йича сагӀано пайда бац аьнна сага керастал да доахаш, ванах. Ай, хьамета, из ара яккха, яхьан Ӏайен бар, эггара дикагӀа болаш белха, белха ма йоахий Ӏаламнаха. Ай, мишта оал Ӏа тӀаккха сагӀа, веннача сага сагӀано пайда бац? Веннача сага Дала хьакъ хилда хӀама дезац, Даьла гӀазот, Даьла воккхавар. Из къамаьл дувцаш, укх горга чу, Даьла ваха ца везаш нах ма ба. ДӀаяхьа сагӀа, хьа дӀаяхьа сагӀа, фу дар ва, нагахь хьайта луш ва аьнна яхаш, из къамаьлаш дайта хьадеш да къамаьлаш. ТӀаккха уж харца къамаьлаш да. Сабар де, из вуту, цу шунал шуци из вуту. Из могаш саг ма вац, из хӀама хозаш вац, вуту из. Уда ладувгӀа. ТӀаккха сагӀа хургдац, вообще сагӀа дӀакхоачац, сагӀано вообще бе пайда бац. ТӀаккха мичахьара хьаийцаб, йоах аз, хьехам? Ай, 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 яхаш цугара ийцаб, бац, яхаш, Ӏа дӀаала, тӀаккха мел минбар тӀа а этта, ва нах, яхаш, веннача сага сагӀано пайда ба шоана, шоаш цу гӀор ма дувца, аьнна, дӀаала нахага. Ӏа дӀавалаш ца хилча, значит, ховш дувцар, сона харц ма дувца. Со ма чу дувцар, аз йоах, сагӀано веннача сага пайда ба, йоах аз. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, веннача сага сагӀано пайда ма ба хьона. Веннача сага сагӀа пайда бац аьнна Даьла Элчан духьал ваьнна саг вац. Ахьлу сунна вал джамаӀа яхар, йоах. Ахьлу сунна вал джамаӀа яхаш пайхамара хьадис кхоачам бий хьона? Ба. Даьла Элчан ший вена цхьан къонахчо, Бухаре чу дийца хьадис да. ХӀай Даьла Элча, нана еннай са цӀаьхха, е юс йоа кӀоаргаш бувца аьнна хеташ ва хьо. Е хьадис переводе гӀазкхий меттала дӀадалаш мегаргдий хьона? А кӀоаргаш бувца аьнна хеташ, дӀадехьа гӀазкхий меттала переводе дӀадалаш дешаш дий хьона? ГӀалгӀай меттала переводе дӀадалаш дешаш дий хьона хьадис? Даьла Элча ший вена цхьан къонахчо хаьттар, йоах: хӀай Даьла Элча, нана еннай са цӀаьхха, васкет ца деш. Васкет ца деш, нана еннай са, хӀай Даьла Элча. Аз цунна тӀера лой, аз Даьлах дув буъ хьона, аьлар цо, йоах, из цӀаьхха ца еш, цун дош багара хьадалар аьттув хинна баларе, сагӀа ле ала долаш мера сога. Аз цунна тӀера лой, Дала къоабалдергдий согара, аьнна хаьттар цо, йоах. Даьла Элчано къоабалдергда, аьлар, сагӀа хургда. Элчано хьадоагӀа, сагӀа хургда, из жамаӀа яьннай, вале шу вур. Ма чу вур цо. СагӀа хургда хьона, йоах, цудухьа, ванах, общий сагӀа отрицать дац, харцахьа да шоана. Харцахьа да шоана. Керастал да аьнна кхерам ба хьона. Къуръанаи суннатаи духьал ваьнна саг ва хьо, Ӏа веннача сага сагӀано пайда бувца Ӏа яхе. Ма дувца, пайда бац, ма дувца. Даьла, бери-бераш наха дуӀа дича, дуӀано пайда ба, цхьаккха разногласи яц Ӏаламнаха юкъе. Веннача сага сагӀа далча пайда ба, хӀаьта Къуръан хьакхоачаргба, кхоачаргбац, хьалкъаьнаш тӀа барт спорно вопрос да Ӏаламнаха юкъе. Дукха болаш Ӏаламнаха Къуръан дийшача веннача сага мел хьакхоачаргба аьнна Къуръан. Цудухьа, хьажал, сагӀа, Элчанга аьлар цо, Элчано аьлар цо, йоах, хьакхоачаргда сагӀа. Из ма аьннадий, аьлар цо, йоах, шера бух болаш бола сом бий, из хьабоаккхаргда дика бешара цунна, йоах, чӀоагӀа дика бешара цунна. Аз Даьлах дув буъ хьона, аьлар цо, йоах, из са вешта нанкӀера сагӀийна мений яц. Ай, аьлар цо, йоах. Ай, Ӏа сагӀа хьакхоачац аьлча, Даьла Элчано кхоачаш, хьакхоачац, йоах. Ай, харцахьа да шоана, йоах, ванах, унзара да шоана из, кхераме да шоана, йоах. Укх дунен тӀа мел бола бусалба наьха уммата барт тайп веннача сага сагӀано пайда болаш хилар. Ах, ма дувца, пайда бац, хӀамаш ма дувца, из ма хӀама аьлча, Дала хьакъ делар. ШоллагӀдар вай хьоахадир имам АшӀари, рахьимахӀуллахӀ. Имам АшӀари имаму ахьли суннати вал джамаӀати хиннав. Имаму ахьли сунна валь джамаӀа. Ахьли сунна валь джамаӀа болаш бола наьха имам хиннав имам Абуль-Хьасан аль-АшӀари. Имам Абуль-Хьасан аль-АшӀари пайхамара асхьабий цӀенах хьаваьнна саг ва. Абу Муса аль-АшӀари яха волаш вола, Дала ший Къуръан тӀа хьоахаваь волаш вола пайхамара асхьабий, цун цӀенах хьаваьнна саг ва Абуль-Хьасан аль-АшӀари. Абу АшӀари имам Ибн Таймия. Ибн Таймия хьийха хинна болаш бола Ӏаламнах ашӀари Ӏакъидатах хиннаб. Ибн Таймия вувцаш вола. Цунна шайхуль-ислам. Ибн Таймия хьийха болаш бола Ӏаламнах ашӀари Ӏакъидатах хиннаб. 95% укх умматах хинна болаш бола Ӏаламнах ашӀари Ӏакъидатах хиннаб. А нагахьа санна цу мел болаш болча Ӏаламнаха тилвар хиннаб, уж ахьли сунна валь джамаӀа хиннабац аьнна, хьо царех даггара бе вайна къавалин нагахьа санна, Даьла Элчан шариӀат дехар хьадар ма дар. Даьла Элчан шариӀат дехар хьалахьа хург ма дар. Цудухьа иза имаму ахьли сунна валь джамаӀа ва хьаннахчу хӀуннал дусийра. Иза цун Ӏакъидата, Ӏакъидату ахьли сунна валь джамаӀа да. Разногласеш яхаш царна юкъе хинна йолаш йола разногласеш. Разногласеш а Дала мукъ лахь шоана, ювцаргья шоана. Царна юкъе хинна йола разногласеш. Хьанна да вуцаш да доацаш, цхьа шахьар да. ШоллагӀа фу да аьлча, аз хьалха яхар, хӀанз яхар, сога хаттар хьадайтадар телевизор чу, веннача сага мух бича, мел хургбий цунна, бийшал бийзаш яхаш. Аз жоп деннад цунах, Ибн Таймия, аз тӀаккха яхар, са къамаьл хӀанз денна да, са къамаьл хӀанз долаш да, аз яхар, Ибн Таймия яхар аз, веннача сага ла илахӀа иллаллахӀ аьнна мух бича мел хургба. Аз ма лайдинге хьай, сона хьайийтар аудиозапись, сона малув хаттар, сона сагӀа йолаш. Цо кӀегар хьалха аз ма дийхад цу къамаьла наха йоахар доацаш. Цо йоах, цо Ибн Таймия тӀакхелла харц ва из. Ай, из гӀулакх да, адаб да из. Бусалба сагаца гӀулакх да иштта. Бусалба сагаца оамал я иштта. Ай, хьона сенах хов аз цун харцо тӀакхеллай, яхар аз, вахьидин хьо. Ай, юха яйтай, хӀанз юха цхьа хьайийтар, ай, гӀалгӀай, цу вахьидин дац, вахьид доацар пайхамар да, деза, аз цох дер мукъа мел да. Ай, я Аллахь, аз яхар хьога, хьона сенах хов, яхар аз, аз Ибн Таймия харцо тӀакхеллай. Ахьа, нагахьа санна хьо нийсача наькъа тӀа, ахьли сунна валь джамаӀа болаш болча наьха наькъа тӀа хьо вале, хьаала деза сога. Даькъала хьажал, хьанех, са воша, даькъала сона Ӏадайнадац Ибн Таймия жайнаш тӀа яздаь, малагӀча метте яздаьд из. Аз дӀаала духьал. ДӀаийца хьайна, дӀаийца хьайна, хьай, Ӏадийша ма ваьннар. Даькъала, хьажал, аз иштта хет дувцар, Ӏа мишта хет яхад цунна, аз иштта хет дувцар, аз мел хургбац аьнна хет ду ер. Ӏа аз яхар, аз мел хургба аьнна хет ду, са воша ва-кх хьона. Ӏа яхар да, аз хетар хетаде деза, аз бакъ дац. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац хӀанз. Кхалсага маца хьахургбий? Ашхьаду биллахӀи, бакъ ма дац хӀанз. ХӀана аьлча аз Ӏа хетар, аз дика хетаде деза, аз нийса идеологи яц вайна. Цо сога аьлча мара, аз из къамаьл даьдац, цо сона эггара хьалха хьадайтад къамаьл. Харцо тӀакхеллай Ӏа Ибн Таймия. ТӀаккха аз Ибн Таймия харцо, тӀаккха цо йоах, цо тӀаккха со валаре вар. Аз къамаьл кӀал дахьаш да, кӀал дахьаш, цо йоах, Ибн Таймия шоаш доамал ма дий, суфеш товдар дахьаш даьд цо. Ай, из адаб мичад, гӀулакх мичад из? Ӏа сога хьааьлча мара, аз хьога даь къамаьл мича даьд? Ӏа сога хӀама даьд, со харцо тӀакхелла ва Ибн Таймия. Аз, со харцо тӀакхелла ва Ибн Таймия. Со, Ибн Таймия сона доамал ва, шоаш доамал ма дий, суфеш товдар дахьаш даьд цо из, Ибн Таймия хӀама Ӏадужар дахьаш даьд цо из, яхар аз, иштта. Аз хӀама Къуръан Ӏа духьал бу яхар аз, аьнна ма дац из. Аз яхар хьога, сай дархал яхар аз хьога, ай, вахьидин хьо, ай, Къуръан аят дессад хьога, со из доамал ва аьнна. ТӀаккха хьажал, яй, дай, да из Ибн Таймия, иштта аьннад цо тӀа. Но цхьабакъда, иштта кхетаде йиш йолаш дац. Ибн Таймияца гучар малув цхьа саг ва, ши цӀагӀа Ӏо а хайна, ши цӀагӀа Ӏо а хайна из саг. Цо ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, кховзткъеи эзар цкъа ле а, 100 цкъа ле а, 1000 цкъа ле а Ӏо а хайна цо ши цӀагӀа, цхьа, ши цӀагӀа Ӏо а хайна цо цкъа ле, мел хургба цунна, йоах цунах, цхьабакъда тоабаш а хетабале, мел хургбац цунна. Из овла къамаьл да, хӀанз шо дой, Ӏа дой да, аз дой да, хӀанз овла къамаьл да, хьа сий доацаш яхац, хьа хӀама лохе яхац. ХӀана аьлча, сона хет цунах овла къамаьл. ХӀана хет аьлча, цхьа дохке хургда из, тоабан царна Ӏо а хайна дохке хургда из. Ибн Таймияс йоах, мел хургда, мел хургба, йоах Ибн Таймияс. Фу хургда из? Деррига хьа тоабанца оале, хьа тоабанца Даьла тӀехьа баркал дезагӀа да. Тоабанца Даьла тӀехьа баркал дезагӀа да. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من ذكرني في نفسه», Дала йоах, йоах пайхамара: «من ذكرني في نفسه», ший дегӀаца со хьоахаваь саг, «ذكرته في نفسي», сай дегӀаца хьоахавергва аз из. «ومن ذكرني في ملأ», тоабанца со хьоахаваь саг, «ذكرته في ملأ خير من ملئه», цунна дикагӀа йолча тоабан юкъе хьестаргва аз кхоана къематдийнахьа, йоах Дала. ТӀаккха тоабанца хьа баркал дезагӀа ма дий из. ТӀаккха викр ве йиш я Ӏибадаташка. Цхьадолча Ӏибадаташка викр ве йиш я. Къуръан дийша а дийшача, 10 саг вале, 20 саг вале, Ӏо а хайна. Къуръан дийша а дийшача, хьанех АллахӀ викр вир хьа мел дӀакхайкабе. Из мо зикар яхь бе, викр ве мегаргва. Цар викр ву цхьа саг викр ве, хӀа? Вай мел аьнна дола 70 000 ла илахӀа иллаллахӀ, викр ву хьа мел дӀакхайкабе. Аз яхар, Ибн Таймияс цунах мел хургба аьнна яхар аз. Са къамаьл хӀанз венна вац. Ибн Таймияс аьннад из. Дийшача наха, вай мехка эггара дикагӀа ба яхаш бола дийшача наха яхар да, Ӏа кхетадаьча тайпара оаха кхетадаьдар яхаш. Аз хьехад из дийшача хана, из къамаьл. Из къамаьл Ибн Таймийяс, дика Ӏамал я из, хоза Ӏамал я из, цхьанне йой, шинне йой, кхаьнне йой, 10-не йой, 30-не йой, дика Ӏамал я из, йоах Ибн Таймийяс. Дика Ӏамал я из, хоза Ӏамал я из, йоах цо. Хьажал тӀаккха, дика да тӀаккха. Ер бабан санна мегаргдолаш дац, дика да тӀаккха, цаӀ мегаргда, цхьанне тӀаккха мегаргва яхар. Ай, дика да тӀаккха Ибн Таймийяс, хьадис дац, мегаргда сахьихь, даӀиф. Цхьанне дой бидӀат да хьанна дац Ибн Таймийяс. Хьанна дац иштта. Ай, сахьихь хьадис дац ма йоах из, вообще там нету хьадиса, йоах имам Ибн Таймийяс. Ай, дика да тӀаккха, цхьанне хьехой бидӀат да хьанна йоах Ибн Таймийяс. Цхьанне дой бидӀат да хьанна йоах цо. Даьла Элчано даь доацар бидӀат да яхац яхар. Даьла Элчано, асхьабаша даь доацар бидӀат да яхац яхар. Амма вай цхьа саг вайна хӀама тӀаккха, пайхамара асхьабаша из даь мел тайпа ма вайна хӀама тӀаккха. А? Цунах ши вӀаши ийгӀа яхар, ша Ӏаяхсу харцо бакъо вӀаши ийгӀа яхар, цхьа хьо харцо бакъо вӀаши ийгӀа воаллар, хьо ва. ШоллагӀа да цо яхар, аз яхар Ибн Таймийяс, вай тахан вайцига бер бола мух баь саг дӀавелча аз цун мел хургва яхар. Хьалургва яхар. Вай Ибн Таймийяс аьнна яхар аз, Ибн Таймийяс дика Ӏамал я аьнна яхар аз, хӀанз а, Ибн Таймийяс, аз иштта йоах, дукха къематдийнахьа къамаьл мишта хет аьнна. Аз хьун бала бац цунах. Тхьабала Ибн Таймийяс аьннар бала да, из жайнаш доагӀаш бала да, цунах цхьаккха шеко я, Дала лоравеш ва, доацар да цу хьан. Дар мус миш ву тхоашна, ужа хьакхеташ. ТӀаккха цхьа а шоллагӀа цо йоах, иштта хиннад бе, искъат дар бе хьоахадаьр. Из искъат йоах, аз шоага аьлар, сона искъат хьакха аьлар аз, сона Ӏадилай даха аьлар шоага аз искъат дика. Аз хӀанз а яхар аз. Цо йоах сога цу хана, сай из искъат къоастаде венавац. Искъат ди, искъат разыграться де дахар аз. Цо йоах сога, цо аудиозапись первая хьаийкача тӀа. Цо йоах сога, эй, йоах хьона, наха дӀаала, йоах, аз дайдолду искъат харцахьа да шоана, наха дӀаала, йоах. Ай, я лола, я вахло, деш баб дина нисму ахмала, ахтарга да Аллах, кудуца. Сона хьаким бен даха, зай бехаш деш, та хьаниг нахи ди яхар сона. Хьаниг нахи да аз. Хьаниг нахи ди гуса сона, хьаниг сак, дай вала сона, хьак сой сак, хьаниг нахи да аз. Хьаниг мучи би абу сар деш да. Ил сар хьаси ам садак даха деш ба хьаж мурдаш. Накъшбан тӀарикъата тани да нисму дуса. Накъшбан тӀарикъата хуббе часу чили ала алса, алла бичи фи я, хамурзи Мухаммад Аллах чу кабун чими ва алса. Я лола, я вахло, та искъат ди мани да сона. ТӀаккха цо йоах, искъат да ала цар бух боацаш хӀама да. ТӀаккха аз яхар цунга, хьона ца хой яхар искъат фуд? Аз яхар аз цунга бӀаргадайнад, зердаз мичахьа аз яхар, Абу Хьанифата мазхӀабах искъат яхар дола хӀама, цар венначун пайда ма мегаргда цо аьнна. Венначун пайда хила мег цо ма аьнна, даха ма яхар аз цунга. ТӀаккха яхар цо, аз Абу Хьанифата мазхӀабах дац яхар, Абу Хьанифата мазхӀабах вола цхьан Ӏалам саг ва яхар аз. Акхудис? Абу Хьанифата мазхӀабах виций? Абу Хьанифата мазхӀабах тӀехьабаьхкача Ӏаламнаха йоах: да, действительно, хьалха искъат хиннад йоах цар. Искъат леладаь мазхӀабах, тахан дайдолаш дола искъат йоах, тийша болх бу йоах, наха къоабал бувцаш йоах, наха хьехавергда йоах, тахан дешна искъат, цу хана дешна искъат разница да йоах Ӏаламнаха. Имам Мушит аз хьога яхар. Аз яхар хьога, аз яхар хьога, искъат Ӏа яхар да ала, да хьона ала наха искъат ма де аьнна. Аз хьога яхар, сона искъат яхар, хьона долаш яхар, сона дай боху, ма хьаюре бах, аз хьанна яхар хьога. Цхьабакъда из Абу Хьанифата мазхӀабах шоаш долаш да яхар аз хьога. Цхьабакъда, уж нах деш ца хилча, сенца нахи де яхар цо. Сенца нахи де яхар цо. Вахаш яхар, искъат ма де ала, дийгӀус, сона бохуш бу нах. Со хетар бахьа дуккхача. Искъат яхар, искъат. ХьатӀавш мегаргдий хьона, искъат бух боацаш хӀама да. Аз хӀана да? Искъат бух боацаш хӀама да яхар. Дала хастам бу цунна, цар хьаьж садакъа дац. Бух боацаш яхар шариӀате. Я Къуръан дац, нагахь я суннат дац. Цхьабакъда Абу Хьанифата мазхӀабах Ӏаламнаха аьннад, пайда ма бег цо венначун. Венначун пайда хила мег цо аьнна, вай яхача тайпара Абу Хьанифата мазхӀабо. Венначун пайда хила мег цо аьнна. ТӀаккха шоллагӀа да. ХӀа, хьона нагахь санна масала яхар аз. Хьо сона объяснени яла вале, бидӀат, аз дийца дола бидӀат шин даькъе декъалу яхар. Имамаша аьнна дола бидӀат, хьо сона объяснени яла вале, хьона объяснени я, хьа объяснени яц сона, ял сона. ХӀана яц хьона? Открытым текстом имам ШафиӀе шу яьннад, аль-бидӀату бидӀатани. А йоах цо, Ӏакъидаш тӀа дац йоах, из къадар да йоах, имам ШафиӀе шу яьннар. Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалама кхы даькъе декъа да аьнна бидӀат. Аз кхы чур цо харцахьа кхы даьд йоах цо. Цунах яхар, аз мишта харцахьа кхы даьд из. Открытым текстом имам ШафиӀе ший багара, аль-бидӀату бидӀатани, бидӀат шин даькъе да аьнна хьаяьлча имам ШафиӀе чу. Ӏа яхар, аз кхетадеш тайпа, кхетаде деза а бидӀат. Имам ШафиӀе чу из оал, товар оал деза, открытым текстом, аз тха къамаьл хьоахабаьча Ӏаламнаха бидӀат декъалу аьнна. Цунах цхьаккха шеко яц, из отрицать деш вола саг цу Ӏаламнаха харцо тӀакхелла саг ва. Цхьа аз да, шоллагӀа да аз шоана. Хьажал Ӏа яхар, хьо йист ма хила, хьо мотт хьашт бе вагӀа яхар аз хьога. Аз шоана цхьа хӀама да, йивай, укх дикъаьрца кхетаде вай даь дола хьехамаш. Дили хьалха. Каьхат чу тесса, сабар де, лораву. Сабар де. Аз выбираться дергда хьоца, укх чу даьча хьо ӀочувоагӀа. Е хутба тийша даларе, аз выбираться дергда хьоца. Хьо тийша саг веце нагахь санна, тийша саг воаллаш хьо ва, выбираться дергда вай. Къамаьл ма де, сабар де, со вале къамаьл де. Сона комментировать де венав хьо, лораву венав хьо, бакъ волаш ва хьона. ТӀаккха, йоах, тӀаккха ма ву яра. Цу чу цхьа бутт хьалха да из. Ӏа яхар, хьона сатохалургдарий, аз сатохалургда хьона. Цхьа бутт хьалха да из, вообще вай къамаьлаш, дилехь къамаьлаш далгалехьа, интернета чу тесса, ширкал кхайкадеш бола Ӏаламнах ба ераш. Ширкал кхайкадеш бола Ӏаламнах, яхар, хьона хоза хетий из? Хьона хоза хетий, аз хьога яхар да ширкал кхайкадеш ва хьона. Хьайна хоза хетий, Ӏалил ибн Саъд, сона хӀама бакъ цу къамаьла царна, ширкал кхайкадеш ва хьона яхар? Из Ӏамал дийна дийшад хӀама. Ӏамал бусалба саго оалаш дола хӀама да из. Ӏамал вувцар-м, ахӀлу сунна вал джамаӀа волча саго мел а вувцар-м, простой, къаракъ мел долча бусалба саго оалаш дола хӀама дац из вувцар. А хьажал, цо йоах, цу тӀа яздаьд арабскоязычный мушрик, ширкал призывать деш бола Ӏаламнах, русскоязычный, ингушскоязычный Ӏаламнах, цу тӀа ширкал кхайкадеш ба яхар. Арабскоязычный вар ва Вахьб аз-Зухьайли. Укх вай мехка мел волаш вола, нохчий мехка мел волаш вола Ӏаламнах хьавӀашагӀтехача, цун мара Ӏарбий кхоачаш боацаш саг ва имам Зухьайли. Имам Зухьайли ширкал кхайкадеш Ӏалам саг ва, йоах. Имам ШаӀрани ширкал кхайкадеш саг ва, йоах, ширкал доаржадеш саг ва. Хьона хоза хетий, сона хоза хетий, Ӏа яхар, Ӏа бахал хьайна жаха, интернета чу ма мича яздаьд, эй, нах, хабар де, 99% нах интернета чу бакъ да хьона. Хьона хоза хетий, хьайна хетий, саг тӀа юра яха, хьай Ӏа чолга, хоза хетий дий хьона, хетий да, пожалуйста, де, хьога хӀама яхар Дала хьакъалахь, сона да ма ховргда-кх. Хьога хӀама яхар Дала хьакъалахь, са сийна да ма ховргда-кх, цхьа хӀама яхац хьога. Укх ворхӀ шера цхьан сага хӀама яьннадац вай. Цхьа хӀама нийсденнача хана, цкъа нийсденна бакъдар яр, цул тӀехьа вай цхьан сага хӀама яьннадац, хьабакъда, из цу хана денз царна хьа вайна дукха долча пӀаьраска дина сона хайта дар. Цудухьа хьайна аьлча ма саго хьога хӀама яьннадац. Шо яхар аз шо аьнна кхетаде Ӏа шо, яхар аз масала. Хье, аз хьога яхар шо, аз цудухьа шо юха яхар. Ӏа хьо аьле, аз хьо аьнна, аз хьога юха аргда хьо аьнна. ТӀаккха ширкал кхайкадеш бола Ӏаламнах хьажалахь, дика да, ахӀлу сунна вал джамаӀа ва со яхар. Цу юкъе вахар имам ШаӀрави, имам ШаӀрави хиннав, Египте Ӏалам саг хиннав, воккха Ӏалам саг хиннав, овлияий дакъа долаш саг хиннав, эздий саг хиннав, дика къонах хиннав, цул дикагӀа къонах Египте хиннавий Ӏа аьнна, дикагӀа къонах хиннав имам ШаӀрави, رحمه الله تعالى. Из ший яздалча ширкал кхайкадеш ва аьнна. Ай, из венна тӀош ма вий. 20 лет назад венна саг ва из, цар шкафа яхар. Ай, кашара хьалъаргвар ва ширкал вий яхар. Ай, яле нах душар. Ай, ма дувца хьаьша доацаш дола хӀамаш, пайдана доацаш дола хӀамаш, бӀеха мел долаш дола хӀамаш, ирсал мел долаш дола хӀамаш. Дика да, тӀаккха пайхамара ма йоахий, لا تسبوا الأموات, байнача наха къамаьл ма дувцалаш, ма аьннадий Элчано, عليه الصلاة والسلام. Байна нах дуталаш, ма аьннадий Даьла Элчано. Цар еш шоашта тӀакхаьча долаш дола хӀама уж тӀакхаьчача хана санна. Цар тӀакхаьчача, уж шоай тӀакхаьчача, шоай Дала дийнача хана цар леладаь хӀама дика хӀама ба шоана санна Дала. ШоллагӀа из да ингушскоязычный вар, со цига вахар, сона странно хетац, бакъдар яр, дика деций. Но цхьабакъда Албаков ИбрахӀим, ректор Исламского университета, из юкъе вахар, цхьа ширкал кхайкадеш ва аьнна. Укх тӀехьарча бӀаьшера цул дикагӀа долаш вола адам вий, сона вовзачарех, цул дикагӀа долаш вола адам, цул дикагӀа Ӏилма долаш вола адам, сона дика вовз Албаков ИбрахӀим. Цул дикагӀа долаш вола адам укх тӀехьарча бӀаьшера ден нанас а ваь вац, иштта саг ва-кх из. Из эфире волаш вац, из хьалха дар яхаш вац, ший миска хьарам, оаха низагӀа ара ваьккха, вай довза довзаш, вай хабараш довзаш, вай вахараш довзаш, вай аьлча довзаш, из бекъо духетта юха латташ хье, ткъаь итт ваха дихар ара ваьккха, вай университете хьехар. Цул дикагӀа адам дац, аз шуга яхар, укх тӀехьарча бӀаьшера сона вовзаш, цул дикагӀа адам Ӏа дац, виъ ден нанас. ТӀаккха хьажалахь, Эсмурзий Муса шаккха сов ширкал кхайкадеш ва яхар. Ай, Эсмурзий Муса венна ма вий? Вита, венна саг вий, вита. Ай, цу хӀанах дӀабеле вита из. Ай, Дала ший нагахьа санна цо ширкал кхайкадале, цо харцахьа Ӏамал яь яле, ай, цунна шийна бекхам ба, вита саг вий. Ай, ма венна ва хьа, из ца йиш. Ай, ях цо, хьо мегий-мегаш хьо вагӀа. Со хьона тӀавагӀа, масса хана хьона мегий, Даьла возбур, дац сона. Цхьабакъда угрозаш, угрозаш. Интернетские угрозаш, угрозаш. Со бакъдар яр, дика деций, бронированный Мерседес оалаш вац. Со дика тупаш дӀайоаккхаш охрана йолаш вац. Со сай волча волаш ва, сай адрес вахаш ва, валла мукъа долаш хӀама дац. Угрозаш, угрозаш, нагахьа санна харц доале, хьо со волча хьо вагӀе, мичахьа угрозаш я, аз дӀа а дергда. Аз хӀанз яхац аз. Но цхьабакъда угрозаш мичахьа я еза, аз хьога цига дӀа а ду, мичахьа ваха угрозаш я еза. Сога кхаьчача дукха моттигаш я сона угрозаш е езаш. Цудухьа сона хӀама угрожать де дезац хьона. Хьа а вай сога, хьажал кхоана, хьа керта хӀама вале, цхьабакъда, хьо царна хьалхара хьо лийнар вий, уж бакъдар яхар, из цӀена болаш, хоза болаш, цӀа вагӀа. Оаха ма деза. Оаха дийна дезар. Деза, деза, деза яхар, цӀа вагӀа. Цхьа а шо вагӀа духьал бац. Хьа нагахьа санна, со цхьан кхоастам вале, один на один, цхьан кхоастам да вай. Один на один. А цхьабакъда, со угрожать деш низ кхоачаш болаш хӀама да аз шоана. Фу низ кхоачаш ба? Цун фу де аьттув хургба, из белгалдергда аз шоана. Цун фу де аьттув хургба аьлча, цунна аьттув хургба, цун цу гӀолла кӀал машина болх бу. Из аьттув хургба цунна тийша болх бе аьнна. ШоллагӀдар, цунна вӀаштӀехьдаргдар, сона из поддержка герз тоха аьттув хургба цунна. Герз тоха, из вӀаштӀехьдаргдар. Цхьабакъда, из къамаьл интернета чу ца деш хьа а вий, фу дар хьа? Да, да, фу, яр да са, яр да са. Цхьабакъда, цо вигаре, бӀеха мел долаш дола къамаьл, ирча мел долаш дола къамаьл, товш боацаш мел долаш дола къамаьл, Даьла раьза боацаш мел долаш дола къамаьл, аз цунга хьадаьд бахьан, цхьа хӀама дий аз хьога яхар, харцахьа дахьа. Из мара хьога хӀама яхац хьона саго. Ӏа ца оалаш хӀама да дац гӀалгӀай мехка. Ӏа ца дувцаш нах да дац гӀалгӀай мехка, из мара хӀама яхац хьога. Бехк мел долаш дола хӀамаш, наха бехк мел долаш дола хӀамаш хьатӀадетташ. Цо йоах, цо кхачо, валлахӀи, аз духьал яр вай царна. Ӏа яхаш шоай тӀа юха кхалнах нача душкаш. Йоах цо, из аз аьнна даларе, хьогахьа со муртад ва аьнна хургдар оаш. Хьогахьа со, дий хьона, Даьла моастагӀа ва аьнна хургдар оаш. Хьогахьа сога, дий хьона, Даьла ваьнна саг ва аьнна хургдар оаш. Хьогахьа сога, дий хьона, Къуръана, Элчан сунната гӀаттача саг ва аьнна хургдар оаш сога, дий хьона. Харцахьа бахьа Ӏа яьлча шоай мужа-мужа Ӏа яьш, Ӏа яьх, хьунах кхы нах ма дийша аьнна, аз шуга аьлча ва дуваш саккхан. Ай, Даьла къунур, дай, дӀахо дукха шу мехкарган. ВаллахӀи, биллахӀи, ай суннат духьал ваьнна ва из, суннат дохадеш воалл из, Даьла Элчан суннат духьал ваьнна ва из, Элчан суннат дохадеш воалл из, яха къамаьл да дукха вай. Цудухьа яхар хьажал аз кегий нах, со дукха везаш, сона поддерживать деш, са хьехам ладувгӀаш, со бахьан долаш латта болаш кегийча наха аз дехар ду, цар дувцаш долаш дола провокацена поддаваться ма де. Цар яхар бусалба волаш, вай царна Даьла цхьа элча бакъо яхаш вола саг, наьха сийна тӀа ца кхувш вола саг, из вай воша ва моллагӀа из вале, со цхьаккха шеко яц. Уж нах бий уж? Хьа къамаьл хьадеш бола нах интернет чу хьалдани, бус уж нах, шоай Даьла ва шоай. Царна телефон номер ма кела, царна хӀамаш дӀа ма кела, хьо латта да ма яха, ма дувца, хӀана аьлча из да царна везар, бетам да царна везар, вот и. Ӏа яхар хьо фу аьнна, Ӏа сога хьавале, Ӏа сога хьона ха безам бале, сога фу дийцад, аз хьога да а да, сога фу дийцад, кхыча наха фу дийцад. Аз шуга укх ворхӀ шера, Даьла лоархӀ, Даьла лоархӀ, барт бе гӀерташ со, наха шоай юкъе барт бе гӀерташ. Шо шоайла дегаза ца хилийта, барт бе гӀерташ, ялат хьагӀо е гӀерташ. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Хьал совбезе Ӏадамцара со вахӀабист ва яхаш нах ма литкъаб сона шун дай. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъдолаш дийца, совбезе Ӏадамцара шоана бо шоана нах ма литкъаб сона. Бехке тӀатуллачарга хӀама алац цо, тӀабоагӀачарга хӀама алац цо, тилга хьалайбар суннат да йоах цо, фуннахьа да йоах цо. ХӀаьта из мел хӀама хьаде езаш. Барт наха оалаш, барт хила, цхьавола хила, дегаза ма хила, аз хьа дегаза ма хила яхе, наха, вот я дегаза ма хила хьайна. Ну, я дегаза ма хила, аз хьа дегаза ма хила яхе, я хьа дегаза ма хила, вацар. Цудухьа царна Ӏа лаьтташ а нах, но цхьабакъда кхы дел хилийта хӀама. ТӀаккха сога яхар Ӏа, ай, хьо хьаде еттал сона, Аллахь хьалха, я Аллахь, со ма ца тоде. Бехк мел долаш дола хӀама, ирча мел долаш дола хӀама. Хьона ла мегаргдий, аз хьо мушрик ва аьнна, Ӏа кхоссаргва хьона цу чу. Мушрик ва аьнна. Маслахьа, интернете мел ца распространить ду хьона. Этот мушрик, его не слушайте аьнна. Этих учёных слушать нельзя аьнна, Ӏа кхоссаргва цу чу. Аз хӀана хой хьона? Аз тхол бӀеха вахаш, къа дукха мийца ца бабаш. А фи, у дунен тӀа йолаш тхол бӀеха вахаш хӀана тайса бац хой хьона? Аз да духьал хӀана тайса бац? ХӀана аз фотографии ду, да камеру снимать ду, да телевидение дӀадех, вахаш къамаьл иш дувц, къамаьл иш дувц. Уж къамаьлаш, къамаьл тари, тхона гӀо ца дугӀийтараш. Тхога запретить бе гӀерташ, ардахьа къамаьл ма дац из. Царна тхол кӀезига бӀеха хеташ бола нах укх мехка болаш ба, царца чура ца яьлча. Ӏа ша дов, цига алапа яц цар бакъдар, Албаков ИбрахӀим, Вахьбат Сухьайли, Мухьаммад Мутавалли ШаӀрауи, эздий мел бола нах, дика мел бола, дика ду сомдех, сий доацаш саг ва, элваь саг ва, гепкъулеш саг ва, Даьла ваьнна саг ва, Дала вовза царна, и цар хьаькъал долча, со сунната духьал ва, со суннат тӀа вац, со бидӀат тӀа ва, бидӀатчики, ва хӀунех дер, ва хӀунех дер. Ширк дар из нах ба, сона дезац из къамаьл. Дезий хьона, аз хьона алац из къамаьл. Но сона ма деза из къамаьл, ма деза. Цудухьа аз да сайх хьа мел даь къамаьл, хьона деза из. Хьона дезаш хуле, Даьла лоархӀ, дӀа ма духьал ва, хьа мел даь дола бӀеха мел дола къамаьл. Цхьабакъда, мазхӀаб тӀехьа дайна ва со волаш, мазхӀаб тӀехьа болаш нах. Нах мазхӀаб дӀа ца дувцаш, нах кхоабаш дувцаш, наха, нах хӀалакбеш, наьха машенаш тӀа гӀайша, бӀаьханна перехватить бе, яхаш, Ӏа хьадеш дола къамаьл да из, из кӀезига къамаьл дац, из дика къамаьл дац, из ирча къамаьл да, из бӀеха къамаьл да, вайга доацаш дола къамаьл да из по сегодняшний день. Цудухьа шун бакъдар из да шоана, ва нах, бакъдар кхы а ха дезаш вола саг вий, хьаким да из да шоана. Цудухьа шоай Даьла ва шоай. Шо барт хилалаш яхаш, шун цхьавола хилалаш. Хьа барт бе гӀерташ, Даьлахьа, цхьавола хургьяр хьо, Даьлахьа, барт хургбар хьо, Даьлахьа. Е дорхо лекхера хьаергьяр хьо, е оагӀора бӀаргхьежа лекхера хьадаргьяр хьо. Аьнна, къамаьл дӀадувцаш хьадеш дола къамаьл. Сабар де, са дийхар. Ай, я Умар, я Умар. Как важно бир, вот, ему ещё можно, как я так уж оттухаем. Из нийса хӀама дац, со рехча вац. Къамаьл сога хьадеш, хьо яхаш, е шо яхаш, хьадеш къамаьл мара кхы цхьа сага хӀама яхаш вац со дин. Из къамаьл сога хьадеш вар, цунга мара кхы Даьла хьакъ хила хӀама яц. Цо сога гӀо къоабалдеш, цо гӀо къоабалдеш, цо бийца къоабалдеш аз вуйвит баьб. Цо наха бийца къоабалдеш аз вуйвит баьб. Цо йоах цу ден, фу яхад, ШафиӀийчо аьнна дац, цо бакъдар нийят да ала. Аз хьога йоах, ШафиӀий мазхӀаба бакъдар нийят да, суннат да яхаш, из суннат дац яхаш вола саг ШафиӀий мазхӀаба хасу тӀа хила саг ва. Цудухьа, ва нах, шоай Даьла ва шоай, сецаш бахьа дар вай, тардолаш бахьа дар вай, е тӀа дорхо дӀаяхьаш бахьа яр вай, из мара кхы Даьла хьакъ хила саг ва яхаш хӀама дац. Но цхьабакъда, ахьа деза мара хьаде йиш йолаш, хьо нах хӀама ала йиш яц, из бакъдар яьлча, из нийса ва яц, из дика хӀама дац. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله، وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة.